Бур лун, менӧ шуӧны Алёна Шомысоваӧн, ме чужи Кулӧмдін районса Скӧрӧдум грездын. Помалі Сыктывкарса государственнӧй университетын филология факультет. Ӧні уджала «Арт» журнал редакцияын. Гижа кывбуръяс, челядьлы мойдъяс да повестьяс. Мӧдарӧ олысь Лейка. Оліс-выліс Лейка. Чукыльтчӧм ныра. Коркӧ ӧтчыд ланьтіс турун пиын, и сы вылӧ тальччис гырысь кӧлесаа телега. Гӧрд бокас лӧз чута. Кӧсйыліс краситчыны, но думыс бӧр вежсис. А нӧшта дзик мӧдарӧ олысь. Киськаліс ставсӧ, сӧмын эз градъяс да клумбаяс. Киськаліс керкаяс, киськаліс ветлысь-мунысьясӧс, киськаліс поездъяс, киськаліс посъяс и весиг тыяс. Ӧтчыд Лейка кыпӧдчис вылӧ-вылӧ и пондіс киськавны кымӧръяс. Ӧти кымӧр вӧлӧма зэв варов. Гӧгрӧс-гӧгрӧс да небыд, тополь гӧн кодь. Лейка эз вермы кутчысьны, пуксис мыш вылас, да сэні и кольччис. Зэв нин лӧсьыд вӧлӧма. «Кытчӧ лэбам?» — гажа юаліс кымӧр, быттьӧ найӧ уна сувтса зэр ӧтлаын вуджӧмаӧсь. Лейка вочавидзис эз пырысьтӧм пыр. Сійӧ гудйысьыштіс ас пытшкас, но мӧвп сэтысь эз сюр. Аддзис сӧмын пыдӧссьыс дзоляник сімӧм розь. «Шуньгам», — ныр пырыс нуснитіс Лейка. «А кытчӧ?» — юаліс кымӧр. «Бӧрыннас тыдовтчас». «Ми лэбам тэкӧд пустыняӧ», — шуис кымӧр. «Мыйла сэтчӧ?» Лейка пондіс бергӧдлыны чукыльтчӧм нырсӧ. Ӧд некор на эз киськавлы пустыня. «Гырысь кымӧръяс оз кежавлыны сэтчӧ». «И мый?» «Сэні тшӧтш быдмӧны дзоридзьяс да пуяс, и ми кутам найӧс киськавны». «Но тай». Пустыняын вӧлӧма зэв жар. «Юны, юны, юны, юны!» — быдласянь кыліс. Медводдза лунас Лейка киськаліс сӧмын дзоридзьяс, а кымӧр — сӧмын пуяс. Мӧд лунас найӧ вежсисны местанас. Коймӧд лунас найӧ киськалісны дзик ставсӧ. Зэв ёна мудзисны да эз нин вермыны бӧрйыны. Кымӧр нюрсмуніс, топ курччӧм мороженӧй шарик. А Лейка сунласис, сэтшӧма сійӧ кӧсйис узьны. И век жӧ ланьтіс дзонь сутки кежлӧ. Ыджыд-ыджыд баобаб вож вылын. Кымӧр ӧдва аддзис сійӧс. «Шойччыштӧй менам оазисын», — корис найӧс баобаб. Та ыджда пу вылӧ эськӧ тӧрис вит судта керка. А увъяс кузяс вермисны прогуливайтны челядя мамъяс, понъяс да каньяс. Лейка да кымӧр вель лӧсьыда шойччисны, а сэсся лэбисны бӧр. Но Лейкалы гортас лои гажтӧм-гажтӧм. Нырыс ӧтырышъя лудіс, и кадысь кадӧ сэтысь войталіс ва. «Буракӧ, татчӧс сынӧдыс дугдӧма лӧсявны сылы», — мӧвпыштіс Лейка да мӧдӧдчис корсьны тӧдса кымӧрсӧ. А оз кӧ нӧ вермы ӧтнасӧн киськасьны пустыняын?